بزین عیسی شروع بوکوده مثلأنٚ امرأ اوشأنٚ ره گب زئن و بوگفته: ایتأ مردأی ایتأ انگور باغ بیگیفته و اونٚ دورَ رمش بوکوده و انگورٚ فیچألستنٚ وسی ایتأ چاچه اونٚ دورون بکنده و ایتأ برج دیده‌بانی وسی چأکوده. بازون انگور باغَ ایجاره بده چنتأ باغبانَ و خودش بوشو سفر. انگورچینی وخت کی فأرسه، ایتأ نوکرَ اوسه کوده باغبانأنٚ ورجه کی خو انگورٚ سامَ فیگیره. ولی اوشأن او نوکرَ بیگیفتید، بزه‌یید و دس‌خالی وأگردأنه‌یید. بزین اون ایتأ نوکرٚ دیگرَ اوشأنٚ ورجه اوسه کوده. ولی باغبانأن اونٚ سرَ بشکنه‌ییدی و بی‌حرمتی بوکودید. بازم ایتأ نوکرٚ دیگر اوسه کوده، ولی اونَ بوکوشتید و هطویی خیلی‌یأنٚ دیگرٚ امرأ رفتار بوکودید. بعضی‌یأنَ بزه‌یید و بعضی‌یأنَ بوکوشتید. اون فقط اینفر دِه دأشتی کی اوسه کونه و اون، اونٚ جانٚ دیلٚ پسر بو. پس بعدٚ همه اونَ اوسه کوده و خو امرأ بوگفته: حتماً می پسرَ حرمت نیهید. ولی باغبانأن کس‌کسَ بوگفتید: ان باغٚ وارثه، بأیید اونَ بوکوشیم، اطویی اونٚ ارثَ صاحب بیم. پس اونَ بیگیفتید، بوکوشتید و انگور باغٚ جا تأوده‌یید بیرون. هسه صاحب باغ چی کونه؟ اون ایه و باغبانأنَ کوشه و انگور باغَ ایسپره دیگرأنَ. مگر خودا کلامٚ دورون نخوأندیدی کی او سنگ کی معمارأن فیشأدیدی، بنا اصلی سنگ بوبوسته؟ خوداوند ا کارَ بوکوده و امره عجیب نمأیه؟ بازین سعی بوکودید کی عیسایَ گیر تأودید، چره کی بفهمسته بید کی ا مثلَ در موردٚ اوشأن بوگفته. ولی مردومٚ جا ترسه‌ییدی، پس جٚه اونٚ ورجه بوشویید. بازین بعضی جٚه فریسیأن و هیرودیسٚ هوادارأنَ اوسه کودیدی عیسی ورجه کی اونَ خوشأنٚ گبأنٚ امرأ بدام تأودید. اوشأن بمویید اونی ورجه و بوگفتیدی: ای اوستاد، دأنیمی کی تو ایتأ صاف و صادقٚ مردأکی و هیکسٚ جا نترسی. چره کی هیکسٚ جا طرفداری نوکونی، بلکی خودا راهَ هوطو کی درستیسه یاد دیهی. اسه بوگو، قیصرَ مالیات فدأن روایه یا نه؟ ولی عیسی اوشأنٚ دورویی‌یَ بفأمسته و بوگفته: چره مرَ آزمایش کونیدی؟ ایتأ سکه بأورید می ورجه کی اونَ بیدینم. ایتأ سکه بأوردیدی. اوشأنَ وورسه: نقش و نامی کی ا سکه رو نهه کی شینه؟ جواب بدییدی: قیصرٚ شین. عیسی اوشأنَ بوگفته: اونچی کی قیصرٚ شینه، فدید قیصرَ، و اونچی کی خودا شینه، فدید خودایَ. اوشأن اونٚ گبأنٚ جا مات بیسه‌ییدی. بازون صدوقیأن کی مرده‌یأنٚ دوواره زنده بوستنَ اینکار کونیدی، بموییدی عیسی ورجه و اونَ وورسه‌یید: اوستاد، موسی امرَ بینیویشته کی اگه ایتأ مردأکٚ برأر خو زنَ بی اولاد بنه و بیمیره، او مردأی وا او زنأکَ ببره کی خو برأرٚ ره ایتأ نسل باقی بنه. هفت‌تأ برأر بید. اولی برأر زن ببرده، ولی بی‌زأی بمرده. پس دومی برأر او ویوه زنأکَ ببرده، ولی اونم بی‌زأی بمرده. سومی برأرم هطو بوبوسته. اطویی هیتأ جٚه او هفته برأر زأکی بجا ننه. آخرٚ سر او زنأکم بمرده. بوگو بیدینیم روزٚ قیامتٚ ره او زنأی کویتأ جٚه اوشأنٚ زن بیحیساب أیه؟ چره کی هر هفته برأر اونأ ببرده بید. عیسی اوشأنأ بفرمأسته: یعنی گومرا نیییدی؟ انٚ وسی کی نه خودا کلامأ خوب شنأسیدی، نه خودا قودرتأ؟ چره کی وختی مرده‌یأن دوواره ویریزیدی، نه زن بریدی، نه مرد بیدی، بلکی آسمانٚ فرشته‌یأنٚ مأنستن بیدی. ولی در موردٚ مرده‌یأنٚ قیام کودن، مگر موسی کیتابٚ دورون نخوأندیدی کی بوته ماجرا دورون چوطو خودا اونأ بفرمأسته: منم ایبراهیمٚ خودا، ایسحاقٚ خودا و یعقوبٚ خودا؟ اون مرده‌یأنٚ خودا نییه، بلکی زنده‌یأنٚ خودایه. پس شومأن خیلی گومراهیدی. ایتأ جٚه دینٚ علما بمو جلو و اوشأنٚ بوگو بیشتأوأ بیشنوسته. چون بیده عیسی ایتأ خورم جواب اوشأنأ بده، اونأ وورسه: شریعتٚ تومامٚ حکمأنٚ دورون کویتأ پیله‌تره؟ عیسی اونأ بفرمأسته: او حکمی کی تومامٚ حکمأنٚ جا پیله‌تره انه کی، ای ایسرائیل، گوش بوکون. خوداوند امی خودا یکتا خوداونده. خوداوند تی خودایه تومامٚ تی دیل و تومامٚ تی جأن و تومامٚ تی فیکر و تومامٚ تی قوتٚ امرأ محبت بوکون. دومی حکم انه: تی همساده‌یه تی جأنٚ مأنستن محبت بوکون. ا دوتأ حکمٚ جا پیله‌تر ننه. او دینٚ عالم اونأ بوگفته: خب بفرمأستی اوستاد. رأس‌رأسی خوداوند ایتأیه و غیرٚ اون هیچ خودایی وجود نأره. و انکی اونأ تومامٚ امی دیل و تومامٚ امی عقل و تومامٚ امی قوتٚ امرأ محبت بوکونیم و امی همساده‌یه خودٚمأنٚ جأنٚ مأنستن محبت بوکونیم، جٚه تومامٚ سوجنه‌نی پیشکشیأن و قربانیأن پیله‌تره. وختی عیسی بیده کی عاقیله جواب بده، اونأ بفرمأسته: خودا پادیشاهی جا دور نییه. بعدٚ اون د هیکس جرأت نوکوده اونأ چیزی وورسه. وختی کی عیسی معبدٚ صحنٚ دورون تعلیم دیی، وورسه: چره دینٚ علما گیدی مسیح داوودٚ پسره؟ داوود خودش روح‌القدسٚ ایلهامٚ امرأ بوگفته: خوداوند می خوداوندأ بوگفته: می رأسٚ دس بینیشین، تا کی تی دوشمنأنأ تی پا جیر تأودم. اگه داوود خودش اونأ خوداوند دوخوأنه، اون چوطو تأنه داوودٚ پسر ببه؟ تومامٚ مردوم دیلخوشی امرأ اونٚ گبأنأ گوش کودیدی. پس خو تعلیمٚ دورون بفرمأسته: دینٚ علما جا دوری بوکونید، کی دوست دأرید درازٚ عبا امرأ راه بیشید و مردوم شهرأنٚ بازارٚ دورون اوشأنأ سلام بیگید. کنیسه‌یأنٚ دورون بهترین جا جیگایأ بدأرید و مهمانیأنٚ دورون مجلسٚ جور بینیشینید. جٚه ای طرف ویوه زناکأنٚ مال و منالأ فوریدی و جٚه ای طرفٚ دیگر تظاهرٚ وسی خوشأنٚ دوعایأ طولٚ درازی دیهیدی. اشأنٚ مجازات ویشترأ بی. عیسی معبدٚ صندوقٚ جلو نیشته بو و مردومی کی اعانه‌یأنٚ صندوقٚ دورون پول تأوده‌ییدی فندرستن دوبو. خیلی جٚه پولدارٚ آدمأن پیله پیله پول فدییدی. بازین ایتأ فقیرٚ ویوه زنأی بمو و دوتأ کوجدأنه سکه تأوده صندوقٚ دورون. بازون عیسی خو شاگردأنه دوخوأده و اوشأنه بوگفته: آمین شمره گم، ا فقیرٚ ویوه زنأی تومامٚ اوشأنٚ جا کی پول تأوده‌ییدی صندوقٚ دورون، ویشتر هدیه فده. چره کی اوشأن همه‌تأ جٚه خوشأنٚ ایضافه مال فدییدی، ولی ا زنأی خو فقیری‌یٚ امره هر چی کی دأشتی، یعنی تومامٚ خو روزی فده.